Эгра ёросысь Алёна Перевозчикова понна Удмуртиысь сяна Саратов, Самара, Сургут, Москва но мукет каръёсысь но улосъёсысь СМС куараос вуизы. Озьы со тужгес трос куара люказ — 650. Алёна уг ваты, вань тодмооссэ, эшъёссэ куара сётыны кыскиз. Сокем солэн вормемез потэ вал, финалэ сюремез. Ма та сётӥз вообще мыным «Чеберай», мон малпасько, аслыд ачид оскон, аслэсьтыд быгатонлыктэ возьматон, раз нимыз но солэн «Чеберай», значит, тон луыны кулэ чебер но, йӧно, астэ ачид быгатыны кулэ возьматыны сцена вылын но. Нош Дэбес ёросысь Надежда Богатырёвалы финалэ потэмез шӧдтэк шорысь луиз. Вераны кулэ, «Чеберай» вожвылъяськонэ Надежда 95-тӥ арын пыриськиз ни вал. Финалэ потыса куд-ог могӟетъёсын пумиськиз но, «Чеберайлэсь» короназэ басьтон понна ӧз ни нюръяськы. 20 ар ортчыса, туэ нош ик Дэбес ёросысь чеберайёс пӧлын вормисе потӥз. Туж тау потэ вераме котькудӥзлы, кин мон понна куаразэ сётӥз. Жаляса верано луэ, тодыны уг лу, кин со муртъёс, но тодэ, котькудӥз мон понна эшъёс луиды шуыса, и та вормонэ, вормонме мон тӥледын люкисько. Тӥляд но со вормонды. Финалэ потон понна чеберайёс куинь категориосъя нюръяськизы: 18-ысен 35 аресозь, 35-ысен 55-озь но 55 арестэсь бадӟым кышномуртъёс. Алнаш ёросысь Алевтина Тарасова куинетӥяз вожвылъяськиз. Финалэ потон понна та шумпресь кышномуртлы липет вылаз тубыса эктоно луиз. И со липет вылын эктэме мыным туж зол кужым сётӥз. Мон сыӵе позитив басьтӥ, туж мыным умой луиз. И мон малпасько, туж со юрттӥз ещё куара бичаны но. Туннэ тодмо ини вань 20 финалистъёслэн, чеберайёслэн нимъёссы. Али соосы лэсьтӥськозы видеороликъёс ас улонзы сярысь, гуртсы сярысь, калыксы сярысь, сям-йылолъёссы сярысь пичи сыӵе видео суредын отэ. Ваньзэ сое тыршомы интернет бамъёсамы возьматыны. Полуфиналэ потэм 72 чеберайёслы сӥзьыса нимысьтыз дасяло «Чеберай» журнал, нош вормисьёсын пумиськомы шуркынмонэ, соку вожвылъяськонлэн финалэз ортчоз. Светлана Добрякова, «Иворъёс».